Allora, oghje simu à u scontru di Andria Marchi. Ah, ùn mi ricordu più di nome, ma... Guarda, aspetta, aspetta. Nant'à a strada di Bastia chì luntanu si ne và, tuttu hè pace è armunia è fattu per incantà. Quandu sona a chitarra è chì basta sà cantà. Aria, amore, I ghjenti chì... Ben, à dì chì... Ùn basta, sì. Ùn hè francese, ma u francese ùn hè micca una lingua, eh. C'est des amis, mais ça passe pas en préfecture, ça. Bon, quand même, faut que l'on parte un peu. Ti veni quì à... Oh, pardon. Allez, allez, je joue le son. Allez, donne. Moi, elle m'aurait pillé, hein. Les pénitenciers se sont fermés, c'est bon. Voilà, vas-y. Aspetta, la merde. Bon, ci n'hè unu chì m'hà dettu una volta, ci fermi tù, fermi un pocu. Il repose ses pieds sous terre. 43 rappresenta qualcosa. Ah, e quistione, eh, parlu, ùn aghju bisognu di quistione. Nò, facciamu a laga in... Hè bellu scotch, là. Nò, c'est fini. Quessu hè, c'est fini. Ùn ci hè più nisciunu. È dunque c'era i ghjoi è po? U passu. U passu dopu, u passu dopu. Dunque, dai. Ti veni quì à... Oh, pardon. Allez. Allez. Ciao. Allez.